tuqit, jilata Eleuterio. Aski jayp'ukipan, arst'awiñan, jilata, kamisaki. Waliki, jilata Fredy, walikïstati, jilata Fredy. Ya, chakuch arst'awiñani, kunas wakisi. Arst'awiñani. Kunjamatix anchita uka jilax parlt'kixa, ukax razonawa, jilata. Chaxa khitis ukata juchani, aka Bolivia markan, aka Evo Morales, aka Arce Catacora, y más Bartolina Sisas, y más Tupac Kataris, y todos los dirigentes sindicales, taqpach aka Bolivia markanki sindicalanakaw qullq mayx akham, hasta ampara, hasta política masistanakata, y aka siglaxa, hacienda patronan siglapa, Falange Socialista Boliviana, ukan siglapachaxa, y ukjay mayt'asiyan, ukaru jay apoyistan, pero waliki primer sarnaqaskan, kunaratuti Hugo Chávez junta, recién mayst'axa, porque mejor nayasay asesorasax, Evo Morales kuna lurañ yatista, apenas kuka dirigente jay lurt'asix, nayax sector carnaval central, agro subcentral, todos los dirigentes tukucht'awayt, aksa Camachoxan todos los dirigentes tukucht'awayt. Y janinar mä autoridades gustxitut Bolivia markan, totalmente anira Bartolina Sisa, Tupac Katari, jichhax waliki uka lunthatasiña, este, apaqxixa, que se llama, uka Tupac Katari bandera. Uka organización, eso, organización, eso tiene que social. La quitado. Ukapi lunthatasir entregt'asiwayxa matrimoniot'asxa política. Mä autoridad, juramento, posesión mayt'ixa Bartolina Sisa, Tupac Kataris. Ukapi sañaxa Luciano Villca, esto, Julián Apaza, Santos Marka T'ula, Nicolás Katari, Tomás Katari, y otros más anchitani amtat. Ukapi, uka historiapi Tupac Katari posesionar, uka historiatisapi posesionar makatañapax. Bartolina Sisa, ukapi, uka historiampi makatañapax. Insulso ukax nars makuti señorama Bartolina Sisapa, nanina ya munti. Ya. Porque esa historia, uka yatiñanakapa, uka comienzaspaxa mä autoridad apnaqañta. Mä autoridadxa contra político, contra político, contra políticoñawa. Jichhürunxa a favor de político, ya mayt'asiwiki, hasta qullqiki alcaldianakan kurxani, autoridad bolsillopat gastasxiti, ni pasaje, nada, ni refresco, nada, ni cerveza. Alcaldía gastxi, transportista, todo, ya. Políticata mayt'asxi, 200 boliviano, 800, hasta arsix celular de uka 1000 boliviano, ukanak ch'iqirayxi, todo, todo lan iraw qullqta ukhamax. Y jaykuwa wali juchax nayax amuyxta, porque jaykuwa kasuni todo corrupción Bolivia markanxa pasxix. Y jaykuwa pachpata nayar aka wawitaxasa apt'asxix vidapa, mä maestroxa layqiriyanta akax documentonakapax. Aka, akan papelanakampi nayarux quejantitu, uka mä profesor Reynaldo Machacaxata. Porque nayax consejo tukapachaxa pä maratakik naya apst'awayta. Porque maestroxa primer gestionanpachawa, consejo tukumarpachaw service uchant'xix educacionar, escuelar wayunt'anxix, Agustín, y primer posesiont'as ukaratpach, y Día de Madre, a ver, ukampit Edgar Parix, Ministro de Educación, trabajix, SEDUCA departamental, ajan, vaca, ukankpachasa. Cha ukampi jaq'alant'xi servisampi, truchampi, qullqimpi, ukhama alt'awayxix. Porque ukakas maestronaka aka Bolivia markan kawkha chiqanakan paspacha ukax, y wawitanaka jiwt'a, nayaru layqampi jiwayañ muntatayta chachawan. A ver, jilata Eleuterio, jay uksa tuqit janiw radiotxa aksatxa qhanañcht'añäkit uka. Pasir urunakanxa Consejo Educativo jupaw jutaway aksa tuqiru. Ya. Uka jilataxa pasirini purt'aniwa, hasta khuskachataxiw, askichataxiw, sasinwa sawaraki, hasta actas lurt'atawa, jay ukhamarjamawa sarantataspa, sasinwa qhanañcht'awaraki, jilata Eleuterio, kunatix aksanxa, yasta, difamación uka utjar. Jichha uka yatichiri jutaspa akar, yasta, uka jilata Eleuterio jan askinjam arswayk, narus p'inqachitu, sasin purt'anirakispa arst'iri. Irkatas que quieres tú, uka, ya, kunjamati serviciopankixa totalmente 13 años, ukana inkaris, irkatas que quieres ministro de educación jak'ansa, porque kunati nayraxa uñjixa, uy, irkatas que quieres, porque ukax k'aripi, porque autoridad p'iqinkay jay sarnaqchix, ukat k'ari anchitax nayax asuntonak arreglta, ukax mayampit payampis kuti jaykhunpi arreglañapaxa autoridadnakaw ukat. P'iqinkay sarnaq ukar manipulay, truch manq'ant, qullqi manq'ant, ya, ay, ukatay nayax arst'askt akxa. Sinos, autoridad chiqasiparti arreglt'aspax, no, ya no saco voz, nada. Un cero, ya, ay, ukhamaxaspa. Ay, ukhama aka mä sistaxa q'alapini Bolivia marka destartalaway, jan walirpuni ucht'away. A ver, juma jilata Eleuterio, aka sistanwa pasado jay ukhamarak sistaxay, may maya autoridades lurt'awarakta, jisk'ata jach'akama, sistaw kaysa provincia Camacho, kaysa Caranavi markansa. Chaka machaqa gobierno mantiw. Janiwa organizaciones sociales panakampi irnaqkati, sasinsi. Sí. Kamst'awayasnas jumaxa aka CSUTCB, Tupac Katari, Bartolina Sisa, ukatxa aka Central Obrera Boliviana, jayupanakarux kamst'awayaspas kunjams chix jupanakax irnaqaspa, jilata Eleuterio? Jichhax irnaqañapaw kunjamati Central Obrera Genaro Flores Santos ukax hasta kayus apaqasinkamay sayt'an defiendenxa estotxa Central Obreratxa. No veo, katichax, jay ukham chiqasipari sarnaqañapax Central Obreraxa. Porque Bartolina Sisaxa lugarapankañapay. Ukax mä historiachixa, Bartolina Sisax nayra tiempo janipini políticampix matrimoniaskäntixa. Churunxa políticampix matrimoniatasxa autoridades sindicales, centrales, subcentrales, todos los dirigentes, hasta cargo layku, alcalde, concejal sarañ layku, alcaldenaka sarañ layku, taqi uka pegay thaqtxix, uka q'al jichhürun aka sindicalismo ak apt'awixi, toda la organización ciudadana aka 16 de Julio alj ukanak, aka Cejanakan, todo ciudad, todo en general, jupanakpacha akham jan walir purt'ayixixa. Jupanakati amuyun p'iqin jaqinakaspänxa, janipi políticampix, uka Bartolina Sisa banderampix matrimoniasiñapäkäntix, ukhana totalmente error pamp lurawayxixa. Chaxa, ya. Autoridad nayax mä central, grado subcentral, secretario acta, secretario generalnak taqi kunxay lurawaysxa, porque contra el políticoñay mä autoridad, bolsisatay mä autoridad gastaña. Mä neutral, jay ukhamañapay. Neutral tiene que ser mä autoridad. Jichhürunxa, Tupac Katari chhaqanixa, Bartolina Sisa chhaqanixa, privadoxanixa, ukakipini walt'xanixa. O, privado lugarpan jan Bartolina Sisax, Tupac Katari lugarpanxanix, ya, jichhax, ukhamatix qullqimaya estoskanixa, eleccionax, pronto, yo creo que janira Capitán Laras ist'apkitichaxa, pä marat utjxakispa elección mayjan pueblox, ukhamar ut'unatatas jan waldiwaru purt'awayaxsnaxa. Rodrigo Paz ukampi, y, diga, estompix, Capitán Larampix, katt'ata ichachawan trabajañapax, porque jani ukax yaqhanakarjam ist'askir, porque ahí va a ser una problema. Ya. Lugaraparu uchasiñanakap sapa secretario general, sapa subcentral, sapa secretario general, secretario actas, todo, todo en general ucht'asiñapax, jupanakax janiw ukhama matrimonio políticonakam, jay ukhakimawki thakipar sarantxani nayra tiempo, nayra gobiernonakampixa chiqatspankichixay. Mä profesoras, mä pä marat kimsa marat kamit'asxan, mä janipini kunas eternisiskäntixa, eternisax total 20 años eternisasxapxixa. Jani walixitix, jilata, jilata Fride. Chax ukhamar ya, ukarakisa Capitán Larax, por Dios, por la patria, por Bolivia voy a jurar, sxaxa, ukas, ukax verdadapuni iskiya. Chaxa, jaqipachparakiya, comunidadanakan nukt'xixa, puwa proyecto mayi mä hasta alcaldíata, ukanay nukhunt'xapxixa. Nayra gobiernonakampi jani uka utskäntix, bueno, ukax aywisaxa, uka puwa proyectoxa, nayat fotocopia secretario general lunthat'xiya, utan warmitxa. Apaqt'awayx lunthat'asxiwat. Quiere decir, kunjamarakist ukas lunthat'asxist. Nayax autoridad lurtx fotocopia churxiristay khitit alcancestan uk, para qué me iba a servir. Toda corrupcionapnixay hasta Bolivia markpachan. Jani mä comunidadankitix, urasax justicia t'aystixa, cuentoma usxakitu si yaqha provincianakansa. Jichhax sapxiw hasta tukt'añatak, a ver, jilata Eleuterio, corrupción jani utjxanitsi, cero corrupción, cha, khitinakati corrupción lurapxani, hasta uka montoño tarwaqi llawintatäxani sasin sapx. Jay ukax askirakiw, kunati, jay ukarjam sarxasnaxa, y hasta nayraqataru mistawaysnax Bolivia markaxa, ¿no? Janich ukhamakas, jilata Eleuterio? ¿No? Ukhamasaw, jilata Fride, ¿no? Nayraqataru masta, ojalá aka Capitán Lara, Rodrigo Paz mä chachawarmi jan achjitay sarnaqaspa, sum ch'iqamparam, kupiamparam katthapisisxa, ya, mä orgullo uñacht'ayaspapi Evo Morales aka, esturxa Arce Catacora. Ya. Taqi presidente uñacht'ayañapapi, ukapi gobiernospa kamisas mä akaxa, sañanixa, Evo Morales ukar pantjastan, khitis ukapt'istuxa, Gonzalo Sánchez Lozaday apt'istax, mä masacrena utjankut. Jay ukatay mä malaviduro, ya, Evo Morales votawayxtanxa. Malavidor, jani chacha warmi junt sarnaqaskis ukhamay votawaytan, entonces, mal ejemplo, mä negocio, warminakax chachan qhipap sarxa, chachap san respetxat, chachanakax mä mut'jam sarxaniraki, warminakap respetxat, mä negocio cortaxa, ukax wali jach'a error lurix aka ewansaxa. Porque mä chacha warmix sarnaqas, ichaxa kunas pertax Andrónicoxa, otro malavidorakiki, jilata. Ukay amuyt'añax ukapi, jilanakampiy siempre pini coordinasip nayaxa, como ex autoridad, taqi chiqa provincianxa, sector Caranavi, Alto Beni, taqi Luribay, Sapa, Río Bajunak, taqixay uñt'apchitux nayarux provincias Camachos, Camachpa, chiqa Caranavis, Caranavi, Alto Beni, uñt'apchitukat ukanakampix participawaytpi nayax. Solamente jupaxa malavidoxay ukat. Jichhax, a ver, jumax mä malavidor, mä padrino, kha jilanakax katusispach malavidorux. Mä chacha warmi suma jakaskixa, ukarxay mä padrino wawa sutt'ayrapita, y wawax yuqax phuchax casart'ayrapita sasaxchix. Entonces, mä malavidor gobierno elegisxtanxa, ya eso la ha desviado todo. Cha Andrónicox ukaraki, ukatrakiki pierdex, porque cha akanakax warmin, warmin de Capitán Laraza y Rodrigos. Cha ojalá y sum jupax, janipi mä malavido gobiernojam apnaqxañapatix. Chiqasipapi sartxañapax. Chax malavido thakiparti sarxataskan corrupcionaru, ya, mä marat, pä marat pueblo sayt'asiniwa, y ya, elección mayjani. Ukaru t'unatatasñanix, porque jani ukax malavidon thakipar sarkaspati, yo creo que nas fundador de masistatpi, todo libro de acta avalado anchitanapan ukanak utjituy, pero nayax kunati alcaldear sara sayat provincia Campeche, nayar wayuqapxituy, yaqha qhipat na trabaji, ukaru nukatxapxixa. Qullqapanim saptamay. Qullqapani, jani, ya, ukaru como de jaqkat'asxa. Jay ukhamanaki corrupción utsa. Khititi luchkix primero ukarupi nukkatañapax pueblox. Ukat alcaldianakan corrupcionaki utsa hasta uka puwanakar, pues, mä ambiciosopani utsa, janipini walta, jani ukat sapxix, taqpach jilanakasti, taqi chiqana provincianakat istayxat. Mejor apaqxaspam aka puwanak proyectonaks, sapxi. A ver, censoxa na censayas puertakustan. Censayas, entonces, Sorvinakax censayas, taqis waljaw qullqix municipion utjañapaxsi. Chax ukat, uka censos alcaldías apayanxitis, censox uka autoridadnakiki ist'asxaya, kuma qawqha, este, ukampiki contact'asxa. Censotxaya, total lunthat'asxapxaya, mejor alcaldíax, qullqisitkamasay taqi maynit'ak alistxaspa, taqi censado de acuerdo a la lista. Ch'iqirayxaspa. Ch'iqirayxaspa, qullqisitu nax autoridad luririsxa, nayaw mä secretario generalnakaw uñacht'ayirist ajansis. Mä edadanix, qamasiskixa, esto, tercera edad, utaparu nayax luqtayirist, nayakikiyas luqtayiristxa. Alcaldía nayaw yatichirist, alcaldía apnaqañ concejalnakaru. Porque alcalde jasax, nayaw misturista, qawqha censados utji comunidad, ya, qullqisita igualtaris, ya, ukha, utapar, utapar luqtxis. Ese es el más correcto, jilata. Walik, jilata Eleuterio, yuspart'atawa, akharun amuyt'akiñäniw, ya. Amuyt'akiñäniw, jani, jilata, colerasïtat. Jani, jani colerasïtat. Solamente ukapi, uka historia de Luciano Villca, kunjamas guerranaka qalltatan, kunjamas uka, toda esa historia yo sé. Jani ukanak yatipkit comunidad, porque nayaxa ukanak qhanstayirispï, solamente secretario generalnakaxa p'iqinka sarnaqasi, ukataw, ukaxa, ukhaman nayaxa jan arsktix, porque ukanak rawapxitaspa todo, kunjamas historia, hasta Sucre llegado esas historias, tengo muy bien esas historias. Walik, akharun purt'anit ukat, aruskipt'añan ukat. Ya, walik, walik, jilata Eleuterio, jupamp aruskipt'awaytan, walik sarant'awayxat.